Don marli, nelimen Angtong Ingti, lapen nelike APHLC along alamjai sarpo mate spokesperson. Pini labangso alam arjan along ilitum kachingki kachethan ponji labangke, non alom hur kechodut alamthe lake solar project. Solar project Karbi Anglong Autonomous Council pen kapangniji aphan kachekroidundet. Lapen kapangniji adim labangke Men Tisso arong lake Borjan homosti mate Borjan constituency arlo si council pen ke kepek pon pusi alangtum ahin pen pherangke amei along pangdak ponlo. Autonomous Council pen 18000 bighas solar project aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen longle pek-etlo. Lapen ke laso project abangke 4000 crore. Laso abirta ingdakdet pen rat along hur kechodut labangso alam kachethan sai. Kopi apot ma, koson apot ma, laso alam pini ilitum dak chethan ponlonang. Kechengsi labangso asolar project kopilo, la ilitum joike pen chethan damlonang. Lasi solar pulotangte non akai abangke ilitum rong atok ano ilitum kadokave ta kachidi-at si ke-ong lo athema current kelele adim an abangke, lapen laso amei rihing kelele adim an abangke la ilitum ahem asarnung athak ke solar aplang si non abangke kadokave ta lake chetar krailo. Lasi non ke Karbi Anglong atok ano kadokave ta solar po abangke kachini si ke-ong lo. Sita non dak Borjan homosti arlo Men Tisso arong along kapangniji asolar project po abangke lake eplang kali, plangni kali don atum. Ladak abangke chiri 18000 lapu-an alongle si dak ke solar aplang si lake pangnidetpo. Lasi laso alongle kethe kopu-an ma ilitum pangbar damlonang, dak Diphu pen. Diphu kedover atum chinipo, dak Diphu pen ha Longnit an. Lake 25 square kilometer pusi pulo, Diphu pen Longnit lapen Longnit pen hala pu la hinphli. Dak Diphu along chetok thuklok an. Lapu-an alongle adang kethe. Lapu-an arlo abangke lake solar aplang si lake pangnihetpo. Rong ajo longle punlo pulotangte sari hima pusi pu, labangke la hinphli lo, la ihin, hinni, hinthom, hinphli. Non dak Diphu pen Longnit an sose chot lapu kopu-an ma ke, kehelo la hinphli dak Diphu along chetok klok an. Lapu-an alongle adang arlo ke lake solar aplang si lake pangnihetpo. Lasi laso solar kechengsi me ma heno, laso alamle itum chethan ponlonang. Solar pulotangte labang jasemet dak ke arni atur along pen. Arni atur along pen si laso solar aplang along si dak nangturpo, ladak si jakong horang dak pen si endunpo, haladak ilitum kabirti adim ke dolo, lake rong along ta itum chinipo athema rong along ta solar lapen aplang lapen a battery abang chibi krailo. Lapuson helo. Lasi ladak ke ilitum environment mate ilitum dak ilitum apirthe, thengpi thengphrang, tomon, botek boso aphan kopine akeheno doji ma pu alam charju damlo pulotangte, akeheno avepinji pu ilitum pu-un-e, doji, sita kaprek kaprek pen pangbar damlo. Jakong horang ilitum me kelong ke lake jasemet langroi keteng pen, lapen tomon kejap pen ilitum lason pen ta itum jakong pangrum me. Lasi halahei pen pangbar damlo pulotangte la arni atur pen kacho-en ajakong, laso solar ajakong ke lake ilitum tebok terai, ilitum atomon, lapen thengpi thengphrang, longle phelang, langroi langcheng aphan akeheno abangke asapso jumchet, laphan ke English atum kipu ke clean energy pusi pulo. Lasi lake environment mate ilitum thengpi thengphrang tomon aphan akeheno abangke lake pangbar damlo pulotangte jumchet si theklonglo. Sita clean energy, isi mesen a-energy, mesen ame pu itum pudamdet sita kopi apotsi itum non Karbi Anglong along nangkebiji pu along itum pi apotsi khamkhe nangkoklo. Kechengsi kekhamkhe athe ke lahelo, mohet neli than pon-etlo, longle adang kechoji thetan. Lasi lapu-an alongle adang kethe, achiri si 18000. Lapu-an alongle adang ilitum chepadoidet pen, ilitum company aphan ilitum alongle chipidet pen ilitum along kopilo dopo ke? Karbi Anglong keduk det arat atum, kave det arat atum, latum kopilo longpo, kopilo chingthur longpo ke? Halaso alam ke pini arni anta thangta klardak ta avelang. Laso apotsi ilitum kham khe nangkok. Lapen ladak isi ning keduk me alam abang lahelo. Lapu-an alongle chepadoidet pen kopi ale longji ma, kopi kanahok doji ma pu alam ilitum phar longle aphrang, ilitum chinine aphrangsi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen abangke nelitum ke longle ke pek-etlo, chekroidun-etlo pusi pangdakdundetlo. Lasi ladak ilitum elomso apor munthi sinang. Karbi Anglong alongle pulotangte lake Team Karbi Anglong, mate komatne BJP atum alongle, APHLC atum alongle, Congress atum alongle pu alam kali lake. Karbi Anglong alongle pulotangte lake Karbi Anglong arlo ilitum rat det kedo-an ilitum alonglelo. Lasi lapu-an alongle adang kethe company aphan kepekdet along abangke nangli lapen neli, alangli sitame ladak ke kaningjedun nangji ajakong do. Seta non abangke rong arat atum chini longle aphrang, chinine aphrang, lam phar longle aphrangsi laso longle pekdetlo pu abangke lake ilitum aphan ejakong nangpaboplo, ilitum aphan nangarkanpetsi, rat aphan arkanpetsi company aphan labangso alongle kepadoidetlo. Lahelo isi itum ning keduk me alam abangke. To, komatne abangke ningje tahai. Karbi Anglong Autonomous Council kejapon atum a-Team Karbi Anglong atum ke hai Tuliram Ronghang atum sitame Karbi Anglong arat aphan pahenodakji, Karbi Anglong pavirdetji pu kemathathelo pu komatne abang lam nangboidun tahai. Seta la kalilang. Kedamtang arni ke ilitum mesen mesensi theklonglo, itum phophat thangta ave. Ilitum ale longlo pu asonte non aphong ta ilitum ning kethe pen kroidunmedet tahai. Seta lason kalidet. Karbi Anglong arlo Karbi Langpi ala Langpi, laso alangroi tengpet me rihing kaselamji aphan. Halaso a-Karbi Langpi Hydroelectric Project, labangso alangroi tengpet pen ilitum akisung penang an phonanglo, seta labangso alangroi tengpet pen ilitum aphu athaksi laso ame rihing kehingponlo, labangso ame keponlo, seta Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong arat kopi alesi kelongdun ma, ko-an alesi longdun ma, lapu-an ilitum phodet pen laso alar itum thedung ale longlo ma pu laso alam ke pini arni anta klardak ilitum longlelang. Lapen inghan adong nathu abangke cement company ta do. Labangso cement company dak pangni tanlo, aduk abet ta ilitum chechak nanglo Karbi Anglong arat, lapen lake isi tomon thengpi thengphrang aphan ta kanahok do, environment aphan ta kanahok do. Puvoiphit seta la pangnidet pen ilitum ladak pen ko-an amedu longdunlo, ko-an a-revenue longdunlo, ilitum labangso revenue, labangso amedu pen ilitum kopu-an Karbi Anglong achingthur aphan itum kopu-an klem un ma, labangso alam pini arni anta itum thangta klardak longlelang. Jo lasonsi non longle kepekji dopiklang. Dak Dhansiri arlo sitame Jangthu kiphur company aphan sitame ilitum longle kepiji alam dolo. Lasonsi Kangar arong ha Lumding kedai, haladak sitame airport kapangniji aphan haladak ta longle kepekji alam dolo. Lasonsi along kaprek kaprek adim ilitum lapuson longle kepekji aphan kachesik dolang. Tangte lahai hui alongle ilitum pekthai pen kopu-an ale longji, laso alam abangsi rat aphan abangke than pephrang nangji apotlo. Lasi non abangke alongle pek-et aphitsi rat aphan abangke than rong abangke lake ilitum kopine kechokche do ma, kopine rat aphan kapatu alam do ma pu abangke matha memelo. Lapen kedamtang ason ilitum langroi nangtengpet longle chipidet pen ilitum ale kelonglone, kelonglelone, thang alam klardakde lapuson itum aphan nangdipthip nangberhet lapuson aphrang keklem tang dolo. Lasi non abatai sitame ilitum ke dak kaphere nangji athe abangke dokoklo.